Itu waktu, musim lapar talalu hebat, sampe di mana-mana su sonde ada makanan lai. Dari Masir sampe Kanaan, orang dong samua su soak, deng sonde bisa bekin apa-apa lai, tagal dong su lapar mau mati. Ais orang datang dari samua tampa di Masir deng samua tampa di Kanaan ko beli makanan di Yusuf. Itu waktu, orang Masir deng orang Kanaan dong pung doi su abis. Andia ko dong sonde bisa beli makanan lai. Ais ju dong datang mangada sang Yusuf ko minta bilang, "Bapa wakil e, kasi botong makan dolo, ko botong jang mati lapar. Te botong pung doi su abis na." Ais Yusuf manyao bilang, "Kalo memang bosong pung doi sonde ada lai na, bekin bagini. Kasi sa bosong pung binatang, ko beta tukar deng makanan." Ais ju dong kasi dong pung binatang sang Yusuf ko tukar deng makanan. Bale taon, dong datang lai di Yusuf bilang, "Papa wakil e, botong omong jujur sa. Botong pung doi deng botong pung binatang, papa su tukar ame samua. Sakarang sonde ada apa-apa lai. Tenga botong pung diri deng botong pung tana sa. Jang kasi tenga botong mati. Kalo botong mati na, sapa yang urus itu tana dong? Lebe bae papa wakil ame botong jadi papa pung budak. Tarus papa kasi bibit ko botong tanam kasi papa. Ais botong pung cape, papa ganti deng makanan sa." Ju Yusuf beli ame samua tana di Masir ko jadi raja pung pusaka. Ma Yusuf sonde beli kapala agama dong pung tana. Itu waktu ju, Yusuf omong deng rakyat dong bilang, "Na, sakarang bosong su jadi raja pung budak. Bosong pung tana samua ju, beta su beli kasi raja. Jadi, bosong ame ini bibit dong ko pi tanam di itu tana-tana dong suda. Ais nanti waktu koru na, bosong bagi lima. Satu bagian bawa kasi raja. Sisa ampa bagian, bosong pake bekin bibit, deng saparu bosong makan deng bosong pung kelu dong." Ais ju dong manyao bilang, "Pak su kasi salamat sang botong. Tagal itu, botong minta tarima kasi." Ais Yusuf bekin itu atoran jadi adat di negri Masir. Andia dari samua padi yang rakyat dong su koru, dong bagi lima. Satu bagian dong kasi sang raja.